Temeim amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Taonung, Luk tapu 2 tokong 7 nung ajemdaker, asenok den Tsüngrem o tatsüka lemsatepner. Tsüngrem o ya maya zünger. Lai pei mezüng jabaso aso, aser kinüsü agi mia, tsük mejakdaksü nung ayu. Kechiaser parnok asoshi tanendakji taktang maliasü. Tangashir ajak Tsüngremi maneni moajang. Tamasa asenoki Kaiser Augustai agütsüba osangji reprangdi. Yisu asoba mapang nung ya, Rome yimli nung political practice ka liasü. Küm 14 buba nungsa census agia liasü. Every 14th year, iba census ji agi. Aser iba census ya military enrollment aser tax tudaktsütsü nükji nung Rome-i inyak. Atangji Yihuda nungerbo iba military enrollment nungji matener, saka tax bo Roman yimli nemji agütsür. Yihuda tebur ajak pei yimti wor tenüng, kibong, kechi mapa inyaker, aser property koi lir, itemji zülukasa ayu. Kodang Kaiser Augustai alima ajak nung pei tenüng, pei yimti nung zülutsüla ta ozüng sangdong, joko Yosef aser Mari na ta Nazaret yimti nungi, Dawid yimti, Bethlehemi abusua ao. Kaiseri osangjibo agütsü, saka Tsüngremi pa tazükba nung, Mika 5:2 nung shina aliba to atalokdaktsütsü asoshi, mapa asayam mayangba asenoki yangi angur. Yisuji shina aliba ama Bethlehem yimti nungji asotsüla. Anungji Tsüngremi Kaiser Augusta taküm amshia. Kaiser Augustaibo pai shisateter, iba census agitsü atema sangdong amai bilem, saka Tsüngremer sentong ka atalokdaktsütsü asoshi, shina aliba ka atalokdaktsütsü asoshi, iba mapaji Tsüngremi achayanga pai control sa inyakba asenoki angur. Anungji Kaiser Augusta yang sünga, memeteti Tsüngrem sentong nung shilem tulu akiba asenoki yangi angur. Tebu Tsüngremi, pa takümtet sentong atalokdaktsütsü asoshi, Kaiser Augusta indang tashi amshi. Pa indang influence amshi. Aser pa taküm ka ama amshiba nungji asenoki asen taküma Tsüngremi amshitsü akok ta asübaji asenoki angatettsü akok. Na shiba südir sang, Tsüngremi na amshitsü akok. Shinga züdoka mali Tsüngremi. Saka ajak taküm shia, tamanger taküm shia, Tsüngremi amshitsübaji ana nungdang lir. Anungji item mapangji kodang asenok dangi menüba arudir, asenoki Tsüngrem tenzüktsü, asen sempet nübuaki Tsüngrem tenzüktsü nungdanga melili. Kaiser Augusta, chuba taküm, Rom yimli nung tulutiba, saka pa taküma Tsüngremi amshi. Iba amaji asen takümjia Tsüngremi amshitsü koka liogo, temeim atianutem. Renema dang atadima. Tanabuba nung, aini aobaji asenoki reprangdi, the journey. Nazareth nungi Bethlehem tashi ya mile 80, 80 miles, 128 kilometers shika asütsü aji. Aser iba source ji William Barclay Study Bible, aser biblestudy.org asütsü. Marila temang mazüngi liasü. Iba aini aotsüba ya la asoshi mapa temela ka masü. Saka lai mulung süadang iba journey ya akiba asenoki angur. Marila tashi tanga tetsür ka liasü. Tsüngremi la asoshi kechi jenjang aser tia renemtsü aji ajema lua agizüka anitaka aoba tetsür ka liasü. Tsüngremer sentong nung menemnemi mulung süa anidakba tetsür ka liasü de Marila ya. Lai Luk 1:38 nung Gabriel kotak tenyar dang nangzükba ama do lai liteta inyaka jajaba angudang, asenoka Tsüngrem sentong nung tashi anga ajema lua anidaktsübaji tenüngdaktsü ani ta asüba Marila taküm nung ya asenoki ibaji angur aser angazüker. Tasübuba nung Bethlehem nung tanendak taktang tazüng maliba ji asenoki ken reprangdi. No room in Bethlehem for Mary and Joseph. Tanendak olung ya Greek oshi agi kataluma ta ajar. Kataluma. Tetezü guest room, guest chamber, mesüra bangla reception room ta shitettsü akok. Saka translation aika nung inn ta agüja litsü English nunga, aser asenok Ao oshi nungji tanendak, inn ta kodang südi ajibo lodging place. Tera commercial building mesük. Iba amaji meyiptsü ka lir. Reverend Doctor Ian Paul, pa ya Fuller Theological Seminary nung adjunct professor ka lir, aser Saint Nic's Nottingham nung pa ya associate minister ka lir. Pa ya shibaji yamai lir. Bethlehem nung Yihuda nungeri ki asüba yimya ka lir. Multipurpose taktang ka na litsü, yangji kibur mejangtsü, aser ainer arudema iba room nungji mejangdaktsütsü, aji guest room ta shitettsü akok asenoki. Aser iba taktang tesülenji, shiruru mejangtsü aser chiyungtsü atema taktang ka yanglu parnoki. Stable ka mesük parnoki yanglu ayu. Anungji parnoki ki yangluba yimyaji imaji typical Jewish homes in Bethlehem iba amaji liasü ta pa ya shir. Anungji Luki kataluma olung kobaba dang aji guest room, reception room ta ajar. Kataluma olung amshiba, aser yangi Reverend Dr. Ian Paul-i ashiba tangatetba nungji, tangatetba kar lir ta asenoki achiteter. Yosef aser Mary na ya, kinunger kidang, guest room mesüra reception nungji anentsü timla nung abuso Nazareth yimti nungi. Saka asenok ajaki metet, Mary la temang condition ji asenoki meteta lir. Aser iba ama condition nung kilometer nokang ka ser metsür ti jajatsüba jibo melara abo masü. Anungji tenaji tera melungi aru, anungji yimti Bethlehem ji adongdang tera menurasü. Idangjibo kinunger kidang guest house room ji senger liasü ta asübaji asenoki angateter. Anungji tena joko ki tesülen koba shiruru mejangdak liasü, chiyungdak liasü, yangji Yisu aso, yangji anen Yisu aso, aser tsük mejakdak sü nung pa ayu ta asübaji asenoki angateter. Yisu ya Bethlehem yimti kinü kisang nung mesüra tezülen ka nung nashi ki ka nung asoba masü. Saka pa ya yimti nung aso ta asübaji Luk 2:11 nungi asenoki meteter. Kotak tenyartemi sanakertem dang, yimti nung süa lir ta ashiba asenoki angur. Ano maneni dang Mati 2:11 nung, ki telung jagi yir, ki telung jagi aiter Yisu külem ta züla angutsü, tashi temetetertem do. Ki telung agi aiter. Anungji iba olung agi, mesüra bangla iba olung ajanga, Yosef aser Mary na hotel nung anentsü bushia aoa ta mesayur, saka yimti nung kinunger kar kidang, shiruru mejangdak aser chiyungdak nung, anena Yisu aso ta asenoki angateter. Pezübuba nung, kinü sü agi meyipa inyakyim nungi tangatetba kar asenoki reprangdi. Tangatetba ana lir. Mezüngbuba nung, alimli Yihuda aser Greek nungeri kinü tanur, kinü sü agi meyipa ya parnok süba liba liasü. Kinü süji sü tapak tulu ya masü saka, crepe bandage mesük ya, tapak tilala ya saka, talang, talang ka lir. Anungji iba sü agi tanur meyipangba ya parnok süba liba liasü, aser ibaji Ezekiel 16:4 reprang nung, ya Yihuda nungeri inyakba süba liba ta asübaji asenoki tali jangjatsü. Kinü sü agi, kinü Yisu meyipangba nungji, Mari lai, Yihuda tetsü ka amai, kinü tanur atema kechi inyaktsüla, tim liasü, ibaji nendaka inyakba asenoki yangi angur. Süper ya bener maru ta masü ako ya, saka ajakji Mari lai renema benaru, aser kodang Yisu aso, iba kinü sü jagi, swaddling clothes jagi, meyipanga Yisuji anep alu. Anungji yangi Mari la, kanga dang temulung agüja nendaka anep aluba tetsü ka, kanga dang meima benshiba tetsü ka ta asübaji asenoki yang nung ya angur. Maternal care, tajungtiba lai kinü Yisu nem, lar süba liba ya akangba ama, lar süba liba nung benshiba ama, agütsü ta asübaji asenoki yang ya angur. Temeim adianutem, temeim chiyarbotem, asen nem moatsüba chirnurtemji, Tsüngrem nungi anguba sümang. Parnoka parnok tata mapang nung, alima, kibong, arogo aser lokti yangerba nung, shilem agitetba chirnurtem kümdaktsütsü asoshi, asenoki Yosef aser Mari na amaji tajungtiba attention ji asenok chirnurtem nem agütsütsüla. Tajungtiba care, anep alubaji alitsüla. Aser temeim peria dang agüja asenok chirnurtem indaktsütsübaji Yosef aser Mary na nungi asenoki angateti. Kinü sü agi meyipa inyakyim nungi tangatetba tanabubaji asenoki reprangdi. Kodang kinü tanurji kinü sü agi meyipangdir, pa mesüra la tepen tetsüng ya kangabo free masür. Mashibo marakzüteter. Aji nai meyipang adoker asünungji marakzüteter. Yisuji Tsüngrem chir. Tsüngrem chir lir Yisu. Saka kinü sü agi meyipangba ajanga pa marakzütetba aser pa free masüba jagi pa nisung akümba temaitsü sayur. Pa full humanity akümba asenoki yang nungi angur. Joko Tsüngrem chir saka nisung ama alima nung kechi lir, alimai kechi agütsür, alimai kechi benarutsür, item ajak jagi pa meyipangtsü, merangtsü. Item ajakji ajangshitsü ta asüba kinü sü agi meyipangba temaitsüji lir. Temeim adianutem, alima nung yimya balala agi asenokji meyipangtsü, merangtsü. Alimai tapu jenti benarutsü asen taküm meyipangtsü atema. Aser aiben iba jagi akoktsü ako ya. Meyipangtsü akok. Tsüngrem o nung shia aliba ama melitettsüsa alima yimya aliba liru jagi asenok meyipangtsü, merangtsü. Temeim adianutem, asenok ajak saksalema litsübaji kanga dang tenüngdaktsü ako. Punguba nung, shiruru mejangdak aser chiyongdak asoba tangatetba ka. Chuba menden approach asütsüba ya melarabo masü. It is not easy to approach a king. Yamaji nisung karbo asenoki approach mesüteter o ya. Anasai moteter. Paji kanga dang tesashi asüba agi asütsü akok. Mesüra bangla pa kanga dang tashi temetet asüba agi asütsü akok. Mesüra pa juruba shia, na ludaktsür, na mezüngmeshir, na aritsür, ajaki nai mesüra ni pa la anasa moner, approach mesüner. Kar dak asükümba yimya liru, jembi shinü yimya ja kanga dang asükümba dang jembir, attitude kanga dang majung. Yamaji alitsü akok, ajaki asogo asenoki iba nisungbaji approach mesüner, anasai moner. Kuli aika dang alitsü akok. Temeim adianutem, Yisu Khrista anasai aotsü atema kecha tsübutsü mali. Asenok meimchir dak aketba yimya tamajung, attitude tamajung Yisu dak mali. Anungji nisung ajaki pa anasai otet. Everybody can approach Jesus. Ibaji kanga dang tajung lir. Tajemerba tia jenjang, aser tesem nung Yisu Khrista aso. Anungji pai iba jenjangji meteta lir o. Tsük mejakdak süji pa langpang liasü. Anungji item jenjangji pai meteta lir. Anungji temeim adianutem, tajemerba tia jenjang nung alirtem ajaki Yisu Khrista anasai otet. Tajemerba tia jenjang to kodang asenoki jembidir, tanela nung asütsü akok, social aser family aser tanga tsütsülen ajak nungi asenoki agitsü akok. Tajemerba tia jenjang nung alirtem ajaki Yisu Khrista anasai otet. Yisui asenok tepezük tia aser jenjangbaji pai meteta lir. Nibo kangasa majunga, anungji Khristai magizüktsü akoka, Khrista anasai motettsü ta mali. Even the worst of person and the lowliest of person can be accepted by Jesus and lifted up by Jesus. Osang tajungji yangji lirko, temeim adianutem. Shiruru mejang daki, aser chiyong daki aitsü atema asenok kecha balaka, sübur aitsü menüngdaker. Yisu Khrista anasai aotsü atema kecha renemer bener aotsü menüngdaker o. Kecha balaka taküm renemshir, ajirutsü menüngdaker. Na aser ni koma lir, yamaji dang pa anasai aotsüla, tatok mishia aotsüla, repentance nung mishia aotsüla, aser joko pai kodang asenok agizükdir, asen taküm melenshidaktsütsü, aser asenok taküm ajungkettsü. Temeim adianutem, Yisu anasai aotsü bilema lir, Yisu approach asütsü asoshi bilema lir bangla, tang Christmas mongbo ya mapang tajung lirgo ta asübaji asenoki angateti. Temeim adianutem, what crowds Jesus out of your life? Kechi agi Yisu na aser kü takümi maitettsüsa akümer? What prevents Jesus from coming into our life? Kechiba asen taküm nung Christmas amungba shia Yisu nem taktang kata melemzüktsü, magütsü pa odang sia yoker? Asenoki shisadangtsübaji kanga dang tongtibang. Asen mulungjang shisatsü, kechi süra na agi sünga aliba yong Yisu Khrista asen taküm nung mesüteter. Asen mulungjang shisatsü, kechi süra na agi sünga aliba yong asenoki pa asoshi taktang kata asen mulungjang nung magütsütetidang, pa Christmas amungba shia asenoki sia yoker? Temeim adianutem, asenoki shisadangtsübaji kanga dang lir. Yisu Khrista asoshi asen mulungjang shisatsü ajak nung taktang ka renemja, pa den jajatsü asoshi asenoki merangdi arung mano ta Tsüngrem o tasüka agi asenok ajak ayongzüker, Tsüngremi maneni moajang. Sarasademer. Temeshi tianglo dangam Tsüngrem, nai ne chir Yisu Khrista onok nem agütsüba asoshi ne tenüng maneni na sanger. Saka oba, onoki pa dak amanger, pa külemer. Saka onok shitemang aser mulungjang nung, shisatsü nung, pa asoshi taktang kata renema meyutsüra bangla, oba, kechi tia jenjang kati onok aitsü onoki memetet. O pa dangam Tsüngrem, anungji nai onok taküm ajunga dang amshiang. Iba Christmas mongbo nung ya ne chir Yisu Khrista agizüktsü asoshi onok taküm mulungjang renemshidakja, taküm busa pai akoshidang taktang kabo pa asoshi renemja yutettsü asoshi onok mulungjang nung nai tashi tasen ka agüjang ta sarasademer, oba ne mulungsang. Amen.